Buenos dias. Håfa amen gi fino' CHamoru? Taiguenao mohon. Yanggen ta kånta todu i tinayuyot-ta, no? Pues ta kånta, Taiguenao mohon, an monhåyan hu taitai i tinayuyot. Ta chagi? Taiguenao mohon.